Kalang mi bai, anhte Doctrine of Salvation, hkye hkrang la ai tara, part 4 hpe e, ndai ten kaw na kran kachyan wa na re. Grai ahkyak ai, hkum shalai kau. Kaning rai nme law, masha law law wa nye a amying hte paw pru nna, "Ngai gaw Hkristu rai nga nngai," nga nna law law hpe lam shadam kau na maru ai. Hkristu masu law law paw pru nna, "Ngai gaw Hkristu re ai," nga nna tsun let, masha law law hpe lam shadam kau na, nga nna, Chyum laika hta mung tsun shadum da sai hku re. Dai re ai majaw, dai ni na prat hta e ndai zawn re law la dik ai tara e makam amyu myu hpe anhte gaw jep joi nna madat hkam la ra nga ai. Anhte nan atsawm di jep joi nna she kamhpa ra na re lam mung, Chyum laika hta anhte hpe tsun da re. Dai re ai majaw, anhte matut na yu sa wa ga. Anhte hkye hkrang la ai tara hpe e anhte hkaja nga ai lam gaw, kaga amyu ni a kamsham ai bada tara ni hte chye ging chye mai lam ni hpe chye la lu nna me e, anhte Hkristan a kata kaw mung, anhte gara hku shai hkat nga ma ai, ngu ai hpe chye la lu na matu rai nna, Madu Yesu a hkye hkrang la ai tara hpe atsawm di, asan sha di chye lu na matu anhte ni hkaja taw nga ai re. Dai hta e, dai ni Hkristan ni gaw grai yak hkak taw nga ai i? Hkye hkrang la ai gaw, i, mai sum mai kun, n mai sum mai kun, ngu ai hpe chye la lu na matu anhte hkaja taw ai re. Dai hta e anhte, i, world religion rai nga ai, ndai mungkan a bada tara ni a lam hpe anhte tsawmra mi hkaja lai wa sai. Ndai lang gaw anhte, i, world religion lahkawng ram tsun rai na, anhte kaga makam n bung ai Christian denomination ni a lam ni hpe mung matut na anhte ni tsawm tsun wa na re. Shawng nan ku na ndai world religion ni kaw na e kaji dik ai bada langai mi rai nga ai, Sikhism hpe matut na bai yu yu ga. Ndai Sikhism ngu ai bada mung moi moi de i Kala mungdan e pru wa ai, i, bada langai mi, tara langai mi re ai. Ndai a na founder, i, ndai a na woi gaw gap wa gaw Guru Nanak ngu ai re ai, shi gaw, shi a na aten ladaw gaw 1469 hte 1539 lapran kaw e galu kaba wa ai, i, bada tara langai mi rai nga ai. Guru Nanak ngu ai wa woi awn wa hku re. Chyum laika gaw The Sri Guru Granth Sahib ngu ai re ai. The Master Book nga i, Adi Granth ngu wa bai nna i ka ai laika buk re hku rai nga ai. Ndai kaw mahta nna me e, shanhte hkan nang hkan sa ai, shadik shatup ai. Ndai Sikhism a na Salvation and Death, i, hkye hkrang la ai tara hte si mat jang e gara de du na, ngu ai makam hta gaw gara hku ta nga yang e, mungkan shinggyim masha ni gaw da ndai mungkan a arung arai e myit marin ai kaw e, shi gaw gyit hkang da ai lam hpe mu mada lu ai da. Dai majaw, ndai kaw na lawt lu na matu hpan manga hkan nang ra ai, nga hpe chye lu ai. Nambat langai wa gaw hkan nang ra ta nga, ego ngu ai, tinang a tinggyeng myit a majaw re ai. Nambat lahkawng gaw anger ngu ai, pawt sindawng ai myit hpe tinang hkum tinang up hkang ra ai. Nambat masum wa baw ta nga yang, greed ngu ai, lawhpa myit marin ai a majaw masha gaw grau nna jam jau tam la ai. Nambat mali wa baw ta nga, attachment ngu ai, ra ai marin ai, ndai arung arai lang mayu ai, bu mayu ai, hpun mayu ai, mu mayu ai, na mayu ai, ndai zawn re, mahkra kaw nna i tawt lai lu na matu tsun da ai. Bai na she a baw ta hpang jahtum gaw lust ngu ai, i hkum hkrang a kanawn mazum ai, myit marin ai hte e, ngang kayut ai kaw nna tawt lai lu jang she, da nang gaw ndai kama ngu ai, i, ndai kangkan i a chyu nga i Myen hku gaw, ndai samsara bawa dandaya kaw na nang gaw lawt lu na re ngu nna, ndai, i, Guru Nanak gaw shi a bada tara hpe dai hku tsun da ai lam hpe mu mada lu ai. Shing nga jang gaw, ndai bada tara mung, na hkum nang kaja hkra galaw la ai, Guru Nanak a sharin achyin ai hpe hkan nang hkan sa nna, mungkan a tsinyam hpe tawt lai na matu tsun da lam hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw, shanhte a hkye hkrang la lam mung, kaga ni hte n shut n shai, i nau n shai ai, shakut la ra lam re lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, i Sikhism a na bada tara rai nga ai. Langai bai yu ga, nga yang e, ndai gaw Baha'i faith ngu ai, ndai gaw Baha'u'llah ngu wa bai gaw gap ai, shi a na lahta na shara kaba langai naw nga ai, ndai gaw Sayyid Ali Muhammad ngu ai, the Bab ngu wa gaw 1819 hte 1850 lapran gaw woi awn lai wa sai. Dai hpang e gaw, Baha'u'llah wa bai woi awn ai gaw, 1817 kaw nna, 1897 du hkra, shi bai lit la nna, woi awn taw hpe mu mada lu ai. Shanhte na ka ai Chyum laika gaw hpa baw ta nga yang e, Writings of Baha'u'llah and Abdu'l-Baha, Abdu'l-Baha hte Baha'u'llah chyawm ka tawn da ai laika, Book of Certitude ngu ai laika buk, ndai hpe shanhte a Chyum laika hku na lang ai. Rai yang gaw Salvation and Death, si mat ai hpang, wora hkran de, htawm hpang de hte hkye hkrang la gaw gara hku lu na, nga jang gaw, ndai Baha'u'llah a na sharin achyin ai lam hpe e hkan nang hkan sa madat mara ai rai jang gaw, masha langai a na morality, good and bad, masha langai a na akyang kaja ai, n kaja ai galaw hta hkan nna nang gaw htawm hpang de jeyang hkrum na, ngu nna me e, ndai Baha'i faith hpe ndai hku mu mada lu ai, ndai galu galang gaw n tsun sai la, ndai ni gaw kaji kajaw re, ndai religion kasha ni re majaw, dai ram hte sang lang dan ai hku rai sai, ndai mung shakut la ra, ndai Baha'i wa a na sharin achyin ai hpe hkan nang hkan sa ra lam hpe mu mada lu ai. Bai na, nambat masum, ba hte bai matut bai yu mat wa yu ga. Ndai ni gaw hpa baw da nga yang e, ndai gaw Hkristan zawn zawn rai nna, shanhte hkum shanhte Hkristan re gaw nga nna, Chyum laika, canonical Chyum laika sharin ya hte nhtan shai ai lam nga ai hpe tsun ai, ndai gaw Mormonism ngu re ai, Mormon Church, ndai gaw America kaw grai kaba ai, tsawmra mying kaba ai, moi de Obama hte shingjawng hkat ai tamada candidate wa pyi gaw ndai Mormon nawku hpung na rai nga. Rai yang gaw America kaw ram ram nga ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai Mormon gaw, hpa baw da nga ai, Joseph Smith ngu wa woi awn wa ai. Ndai Joseph Smith ngu wa gaw, 1805 hte 1844 hku nna, dai ten kaw e rawt kaba wa ai. Group langai mi re hku rai nga ai. Rai yang gaw Joseph Smith hpe shi nam kaw e akyu hpyi hkawm rai yang e, ndai mung, i, Mohammed zawn sha, i, shi hpe lamu kasa, i, sa nna e, shingran jaw ai, shanhte gaw Yesu mung nga ai, i, lamu kasa mung nga ai, rai yang gaw lamu kasa ni shi e shingran sa jaw ai, Chyum laika sa jaw ai, shi hpe bungli sa shangun ai. Ya hkan nang hkan sa taw nga ai Hkristan ni gaw lam dam ma sai, shut ma sai, dai majaw ngai nang e bai shatsam dat ai, ndai Hkristan ni n jaw ma sai, dai majaw nang bai matut nna, woi awn gawde sa wa u, ngu nna shi e bungli shatsam ai re lam, shanhte tsun ai. Dai kaw na Joseph Smith ngu wa gaw, shi gaw anum ma grai law lu ai lam hpe chye lu ai. Bai na she, ya shi a hpang hkan ai ni hpe gaw Mormonism nga re ai. Hkristan nawku hpung zawn zawn e, organization ni grai hkrak ai, grai i, systematic byin ai nawku hpung ni, music instrument, hpa law nya law, mahkra grai byin ai, n chye ai ni gaw dai kaw mai kadawng mat wa, na hpe mu lu ai, ndai myen hkran, myen mung hkran de gaw nau n mu mada, kaga mungdan kaw ndai ni grai nga, shanhte gaw Jehovah Witness hte bai bung ai, palawng hpe ahpraw sha hpun ai, lawng pen hpe achyang bu hpun rai nna ye, ndai ba bai maga de Chyum laika achyang ni shanhte na laika bang nna ye, hkan tara hkaw hkawm ai. Ding re mu jang gaw chye da nu, Jehovah kun shing n rai yang, Mormon kun di cha pawk, dai teng sha rai taw sai. Rai yang gaw, shanhte gaw, Chyum laika gaw, The Book of Mormon, anhte na Chyum laika hte n bung ai. Yaw, Chyum laika n bung sai nga sai kaw na kaga tara rai sai i, dai gaw teng sha. Rai yang gaw Doctrine of the Covenants ngu ai, The Book of Mormon i, ndai laika buk lang ai. Rai yang gaw, shanhte a hkye hkrang la gaw gara hku. Hkye hkrang la gaw, masha gaw, shanhte gaw, si mat jang, htawm hpang prat wa nga na shara nga ai. I, htawm hpang prat wa nga na, shi gaw, sumsing mungdan pyi gaw, i ndai, tsang hte tsang law, i, masha gaw Karai Kasang mai byin ai, bai na she, dinghku de ai ma, ya prat de ai hte htawm hpang prat de de na, spiritual wife, husband naw nga, dai zawn re ni mung bai, shadeng hkat wa ra ai, lapran gaw amyu myu naw re ai. Rai yang hkye hkrang la lam gaw, Mormon kaw sha hkalup hkam la ra ai, Mormon ningbaw ningla ni tsun ai hku madat mara ra ai, temple rituals ngu ai, i, shanhte nawku jawng kata kaw galaw ai, htung tara lai len ni, geng kaw galaw ra ai, palawng ahpraw ahpa de hpun nna abaw abaw galaw gun e, ndai lam tsun yang gaw grai galu ai. Dai zawn re amyu myu galaw ai, dai majaw, outside Mormon church, no salvation. Mormon nawku hpung shinggan de hkye hkrang la lam n nga. Dai majaw, ndai kaw sha rai ra ai, rai yang gaw, hkye hkrang la ai tara gaw anhte hte tsawm ra shai ai, dai re majaw, ndai gaw Mormon ni gara hku hkap la kamsham ai ngu hpe tsun dan ai lam rai nga ai. Ndai grau na chye yu yang jaw gaw, ya htawm hpang de san wa ni nga ai matut na grau na law law tsun dan mai ai. Rai yang gaw, ya gaw, aten grai n law majaw, ndai ram mi hte tsun ai hku rai sai, shi a hkye hkrang la lam hte, si mat jang gara hku ngu ai lachyum hpe tsun dan ai lam re ai. Rai yang gaw, langai bai yu ga, langai mi gaw, anhte yawng chye ai, Jehovah Witness ngu ai re ai. Jehovah hpung, ndai Jehovah hpung gaw, kadai woi awn wa ta nga yang, ndai Charles Taze Russell ngu wa woi awn wa ai. Dai ngut na she, ndai Joseph F Rutherford ngu wa bai woi awn ai. Mi na Russell wa gaw 1852 hte 1916 du hkra woi awn ai rai nna, 1869 hte 1942 du hkra gaw, Rutherford bai woi awn ai lam hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw, shanhte a Chyum laika gaw, shanhte scholar ni bai galai gaw sai, anhte na canonical Chyum laika n re ai, ndai gaw, NWT ngu ai, New World Translation ngu ai. Dai majaw, Chyum laika gaw anhte hte n bung ai. Chyum laika n bung ai ngu sai kaw na gaw, sharin achyin ai lam ma n bung sai, Karai ma n bung ai. E, dai majaw, Yehowa ngu ai Karai hpe sha gaw rai nga ai rai timung, Madu Yesu n lawm sai, nawku ai gaw, Yesu gaw kaja ai masha langai mi, chyoi pra ai wenyin gaw n-gun tawng langai mi, ngarai ngu ai n nga ai, ngarai ngu ai gaw, hell ngu ai gaw cemetery, nang tsinyam tsindam byin ai shara hpe tsun ai, Hades law, Sheol law nga shanhte Hebrew Greek ni hpe tsun jahta rai nna, shanhte tsun tsun re. E, rai yang gaw, dai hku re ai. Rai yang gaw, Chyum laika hta matut na naw nga gaw Watchtower ngu ai, Kin Myaw Zin, e laika buk dai re. Bai na she a baw da nga yang, Awake! Magazine ngu ai, ndai ni gaw shanhte lang ai laika buk ni re ai. Rai yang gaw, shanhte a hkye hkrang la lu gara hku, masha gaw si mat jang gara hku, hkye hkrang la lam gaw, gara hku rai nna lu da nga yang, door to door, door to door ngu gaw, nta chyinghka lam kaw du hkra sa nna masha wa hpe Yehowa a lam tsun dan ra, chyinghka sa akawk nna e laika ni sa garan sa ni tsun dan rai ra. E, dai majaw shanhte gaw ndai hku di nna hkye hkrang la lu ai nga re majaw, masha nta kaw e n nga na ai sha shang wa wa re. Dai gaw shanhte na hkye hkrang la lam rai sai. Dai majaw, aten lu n lu n chye, kalang ta shang na, nang e tsun na, nang e Chyum laika jaw da na. Rai yang gaw, tsun jang mung shanhte gaw, shanhte mung lajang da ai. Chyum laika ni grai law hti da ai, Chyum laika mung manang maga, a lut lu ai. Nang n chye n gaw de gumsa kajam, n yawng nang e shamau kaw na. Rai yang gaw, nang wa tsun sai, Chyum laika n bung ai. Hkye hkrang sumsing mungdan gaw masha hpring mat sai da, yaw, masha hpring mat sai. 144000, ndai gaw masha jahpan hpring mat sai. Dai majaw, sumsing mungdan ngu ai ntsa de n nga ai, mungkan ga gaw e rai na re. Mungkan ga gaw Karai Kasang a kingdom bai gaw gap na, dai majaw, ndai gaw Jehowa ni gara hku kam ai ngu ai, makam dai hku re ai, ndai mung, na aten n nga majaw, ndai ram mi shawt htup tabawng, tsun dan ai lam rai sai. Yawng hte mu lu matsing na n re, rai yang gaw, ya, htawm hpang de she, galu galang chye mayu jang mung, bai mai tsun dan ai. Rai yang gaw, ndai gaw hkye hkrang la lam hte, shanhte na, Salvation and Death ngu ai, jahtum gaw gara hku re ngu hpe chye lu ai. Ya, matut na bai yu ga, ya, anhte hte gawng wing wing kachyi chyi ni wa sai, ya, grau grau nna Hkristan maga de ni wa ai. Ya, langai bai gaw a baw da nga, Seven Day Adventist ngu re ai. Sini u buk a din daw, ndai gaw anhte hte grai ni ai, anhte Baptist kaw na garan pru ni sha re ai. Rai yang gaw, nang gaw gara hku yu mayu da nga yang. Seven Day Adventist hpe woi gaw gap wa ni gaw, James hte Ellen White, ndai ni gaw, 1821 hte 1881, ndai wa James wa. Bai na shi madu jan Ellen White ngu ga le, ndai wa gaw, 1827 hte 1915 lapran, ndai gaw nga pra wa ni re ai. Bai na ndai Joseph Bates ngu wa gaw, co-founder, rau gaw gap wa ai wa. Ndai wa gaw, 1792 hte 1872 du hkra, ndai wa founder ni rai nna, Chyum laika hte commentary ni jawm lang ai. Ndai wa gaw, The Clear Word ngu lang ai. Ndai gaw, Sabbath School Bible Study Guide, ndai lang ai. Bai na she SDA nga jang gaw, Seventh Day Adventist ngu le lachyum re. Rai yang gaw, shanhte gaw ndai Seventh Day Adventist Bible Commentary lang ai. Bai na she, Review and Magazine, Seventh Day Adventist Review and Magazine, ndai ni lang ai. Shanhte gaw, jahtum ning nhtoi hpe grai hkaja ni rai ma ai. Ndai Yesu galoi du na ngu ai nhtoi hpe hti lam hta, mana maga ndai numerology, ndai nambat ni hpa ni hpe grai nna hti shaja ma ai. Ka mai lam gaw amyu myu le, bai na langai mi, masha ngu gaw, hpa uhpung wa mi hpaw wa timung, kaja nga na, n kaja nga na, anhte kaw mung dai hku sha, dai hku sha re. Yang gaw dai gaw, a baw mu lu ta nga yang, shanhte kaja lam langai mi gaw, ndai hkam kaja lam grai hkan nang ai. Ndai Chyum laika kaw hkum sha ngu ai tsun ai hpe shanhte n sha ma ai, asai ni n sha ai, ngu ga, ndai matse labye, panglai hka kaw na katsu ni, hkang shan ni hpa ni n sha ai. Rai yang gaw, mungkan kaw asak galu dik ai jahpan kaw shanhte lawm ma ai da, laika langai kaw hti ga ai. Rai yang gaw, dai gaw hkumhkrang a sadi sahka ai lam gaw rai sai, hkrak sai. Rai timung, hkye hkrang la gaw gara hku bai shai, anhte hte. Grai wa n shai. Hkye hkrang la gaw Madu Yesu a chyeju tara hte lu ai da. Rai timung, but nang, tara kanu 10 kaw nna, Karai Kasang matsun da ai lam ni naw hkan shadik shatup ra. N rai jang, nang hkye hkrang la n lu ai, mai sum ai. Gara hku ta nga jang e, Madu Yesu galaw ya ai chyeju tara, the finished work of Christ, ngu ai ndai hte n law ai, nang hpa naw jat ra ta nga jang e, nang gaw ndai kru ya shani e nawku ra. Hpa majaw nga yang da, ndai gaw Karai Kasang hkring shangun ai re, tara kanu 10 kaw na, i laban nhtoi hpe shachyoi shapra na, dai nhtoi hpe dum mu, ngu ai, ye. Ndai gaw grai ahkyak ai re ai, nga nna tsun ai. Dai majaw, ndai laban shani, matsat ya shani, nawku daw jau ai ni gaw, mark of the beast, ye. Ndai matse labye a dazik dawk hkrum ai ni re, ngarai hkrat na ni re, ngu na hkam la ai shanhte gaw, ndai Hkristan mainline churches ni mahtang shut mat wa hku na hkam la ai. Oh, matsan mayan da, shanhte grai matsan dum ai, anhte hpe, ye. Hkristan ni lam shai ma sai, lam yit ma sai, ye, laban shani mung, dai shani mung n re wa, nga nna tsun ai. Rang gaw, anhte jaw gaw Madu Yesu a hkrung rawt ai nhtoi hpe laban ngu nna la na nawku ai. Rang gaw, Yuda ni a semi Judaism rai nga ai, Yuda ni a laban, Yuda ni a laban gaw manga ya shana kaw na hpang, Israel sa jang e, manga ya shana kaw na tat de ga ni yawng pik mat ai. Ye, rang gaw gara hku sawn la kun gaw n chye ai. Hkawhkam langai wa galai jang e, nhtoi ni galai ma, galai ma ai. Ndai nhtoi hpe anhte gaw dai ram n shagren ai, masha a mying rai, Yesu gaw, ye, ahkyak dik ai wa rai, ye, Chyum laika hte shingjawng hkat ga nga yang mung, Chyum laika mung sumpum mi nga i, ndai Chyum laika shada da, kamu hkat shangun ai baw le. Dai hku nga di yang mung, ka mana maka re, ye. Shanhte gaw Chyum laika grai hkaja ai, grai nan study galaw ai. Ye, nanhte atsawm n hkaja ni hte sa dang rang hkat jang, n hkaja ni sum chyalu ai re. Dai majaw, anhte tsun mayu, anhte Hpung masha ni hpe, Chyum laika grai hkaja ra, masha ni gaw dai hku hkaja. Yaw, tinang jawn ai gumra gaw ayi i, ala i, atsawm chye, ye. Anhte hte re gaw, kanu kawa shangai kaw na Hkristan nga nna, ye. Hpa san timung n chye ai re gaw, dai hku ni byin chye ai. Ya jahtam gaw, prat gaw galu kaba wa sai, majoi n mai nga sai, ye. Grai amyu myu makam, amyu myu gaw lani hte lani pru taw nga. Dai gaw, Seventh Day Adventist ni a makam masham re lam chye lu ai, ye. Rang gaw rai sai, hpang sum maga hku na, ndai gaw Church of Christ, and, ye, ndai gaw Disciple of Christ ngu re ai. Ndai gaw Hkristu ye atin taw, i, ndai gaw Hkristu ye atin taw, ndai Church of Christ ngu ai ndai ni gaw, shanhte gaw, nawku hpung kaw e, music n lang ai, i, sha shanhte kaw mung group ni grai law nga wa, i, music loi lang ai hte n lang ai nga ni nga wa, i, ngai pyi Singapore kaw e, kalang mi sa woi awn ga, i. Singapore kaw sa woi awn ga, shanhte na ma ni hpe, ngai train ya, i, Malaysia kaw sa nna, mana maka kaba ai camp galaw, i, camp galaw na sa woi awn ya ga ai. Yang gaw, shanhte na makam hte anhte hpa baw shai ya ta nga yang, grai wa shai hkra gaw n rai. Rai timi, kadai hpang wa mung shawng tsun yu ga, ndai mung Baptist hkalup hpung kaw na garan wa ja re ye. Ndai gaw kaning re ta nga yang, Barton Stone ngu wa, 1801 kaw na hpang wa ai. Bai na she Thomas Campbell ngu wa hte Alexander Campbell ngu wa ni, i, shanhte 1832 kaw e, i, jawm nna ye hpang wa re lam hpe chye lu ai. Kaidaw, Chyum laika gaw hpa baw rai, standard, Protestant canon is accepted as Holy Bible. Rang gaw, shanhte gaw Chyum laika kaga n nga sai. Shanhte lang ai Chyum laika ndai sha lang ai, ye, ndai canonical Bible nga ma ai. Ya anhte lang ai Chyum laika hpe canon ngu gaw shadawn sharam ai, jit na, i, pedan, i, ruler, scale ndai hpe tsun ai, ye. Ndai yawng a na, hpa ngu na, shadawn hkam ai Chyum laika re ngu lachyum rai nga, canonical, ye, Bible ngu ai. Rang gaw, hkye hkrang la ai gaw, anhte hte naw gaw n shai ai, rai timung, gara hku shai ai, kalang lang anhte mung kayau ai, shanhte hte, ye, kayau na kam ai ni nga ai. Anhte gaw hkye hkrang la ai ngu hpe, Yesu a chyeju tara san san ngu nna kam ai. Ye, ya ndai hku kam taw nga ni mung, anhte hkalup hpung kaw sumpum mi re ai ye. Ya nang tsun dan na, gara hku da nga yang e. Hkristu Yesu a mungga gaw na la ra, gospel must be heard, i, dai hku da. Na la nna, kamsham ra, kamsham nna, hkalup hkam ai. Hkalup hkam nna she, maintenance, persevere in holiness, nang gaw, grai chyoi pra ai hku nna nang gaw naw sak hkrung hkawm sa ra, dai jang he nang gaw, i, hkye hkrang la lu na, dai hku. Nang gaw hkalup n hkam jang mung, hkye hkrang la n mai lu ai, dai hku re, shanhte na makam gaw. La la ma na nang hkalup hpung kaw nga timung, dai hku kam ai rai jang e, nang, i, shanhte kaw mai sa nawku sai. Shanhte gaw, i, music ma n lang ai, music n lang ai, piano n lang ai, tayaw hpa nya n lang ai, a cappella hku hkawn ai, mahkawn hkawn jang ai. Hpa majaw ta nga, Yesu music n ra ai da, music n lang ai da, n ra, n re, n lang ai. Poi daw sha nna, mahkawn hkawn let kawng de lung wa ai she nga da, piano ni n dum chye ai taw, ndai piano, tayaw hpa law ngu, ndai ni gaw, oh, ye, nightclub kaw na shang wa ai she re da, dai majaw shanhte n lang ai. Anhte gaw, pyu music ni, i, choir ni, atsawm rai na, dum na lang ai. Dai mung shanhte kam ai lam langai le i, anhte jaw gaw, Dawi hkawhkam wa i, ndai tingse dum ai ni, music dum ai ni, i, ndai pahtau dum ai ni, ding re hpe la ai rai nga, anhte gaw, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu gaw i, dai hkan e shai hkat ai, hkye hkrang la gaw dai hku re ai i. Ya anhte hpang na bat she, anhte ni hkye hkrang la ai gara hku lu ai. Bai na she, hkye hkrang la lu na matu, hpa baw step ra ai. Bai na she, masha gaw ngarai hkrat na matu, aye achin gaw hpa baw ra ai. E yu, dai hku ni sang lang mat wa jang she, hkye hkrang la ai ngu ai ndai gara hku lu ngu hpe atsawm de, asan de chye lu nna, kaga amyu ni a bada tara, world religion ni hte Christian denomination ni gara hku shai hkat ai lam, ye, ndai hpunau Katolik ni gara hku shai hkat ai lam ni, i, dai shaloi sha anhte asan de mu lu na, chye lu na, shada da chye na hkat ai rai yang mung, langai hte langai hkungga lara hte kanawn mazum lu na, i, rai timung, kam ai lam gaw kaga ga, ye, dai hku mu lu na re, dai majaw, myit galu galang hte naw la dingda let madat yu nga ga, dai ngut ai hpang e she, hkye hkrang la ai gaw, sum ai baw re i, n sum ai baw re i, ngu ai. Htaw lai mat wa sai, shaning 500 ning ram kaw na, anhte a ji woi ji wa Hkristan ningbaw ningla ni, dang rang hkat mat wa ai labau hpe anhte jawm madat yu ga. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga.